Manifiesto a los pueblos que están allá, junto a la tierra donde habían combatido las fuerzas al mando del jefe Arenas. Tlanahuatil panolohuani. Nan altepeme de nonke katen itech nin tlalpan de netehuiloyan den tlanahuatiani Arenas. Axkan ikuak nonke tlaltikpak chaneke de non altepeme tlami kitsetselohuan neka tliltik amo kuali inemilis carrancista, noyolo papaki ihuan itech nin mahuistika, intoka netehuilohuanime tlatsintlaneka, ihuan nanmechtitlanilia san papakilistika tlajpaloli ihuan ika nochi noyolo. Nikinyolehua nonke altepeme, akijken katen kichihuasken netehuilistli ipampa melajki tlanahuatilili ihuan amo nen motenekahuilia kitlatlasaske nen mokualinemilis. Tikintlajpalohua nonke netehuilohuanime tlen mokuepan ika nin yolopakilistikatekitl ihuan kixnamiki in nexikolistli ipan non hueyi netehuili tlen aik kueliti tlami, ni aik tlamis, seme ika nitlamilis in tliltik okichtlanahuatiani de neka moxikohuani, tekamokayahuani, de non semijkak teixkuekuepa tlen itoka Venustiano Carranza, ke kimahuiskixtia in netehuilistli ihuan kipinaujtia totlaltikpaknantsin Mexijko, seme kimahuispolojtika. Tehuantin tlalxelojkanetehuialonime tikpapakilisitan ikuak nanhuitse ihuan nankimiaktilia akijken kitlajtlani tlali, ijkon timonechikoitaske ihuan timosepanpalehuiske non akijken aik otixexelijtaskiaya. Nonke altepeme tlen mochijchikahuan huan kixnamiken nonke huehuetin tlapialohuanime kixtianos ihuan de nonke altepetekamokayake, nonke tekipanoke tlen amo kinenkahuan nin mahuistikateki de kiixnamikiske nonke techtlailitan semanahuak, toyolo papaki ihuan tikinmatlaxkalhuia ihuan tikinselian. Axkan ikuak huitse tonahuak ihuan moixkuepan den tlatlanahuatiani Carranza, amo kuali ihuan moxikohuani, tlen nanmechpiaya ika nekayahualistli. Axkan ikuak nanhualmokuepan, nanhualtentike de chijchikahualistli ihuan papakilistli, nankichikahuakihue ninke okichnetehuilohuanime. Nochtin nonke altepeme, nochtin nonke tlatekipanke, tikinyolehuan man mosentilikan tonahuak ihuan tikyolihuitisken san se netehuilistli, man tinehnemikan ika nepalehuilistli de nanmehuantin ihuan tehuantin ixpan nekaten tekamokayake ihuan kimakayan kipalehuiyan tlen inhuaxka tlaltekihua kixtianos, ihuan motokayotian netehuilohuanime ikuak amitla inchikahualis, san kitlakichihua neka amo kuali tlayekanki. Man titlatehuikan ihuan amo timosehuikan ihuan tohuaxka yes in tlaltipaktli. Tohuaxka oyeya tokolhuantsintsinhuan, ihuan matexoxopilme techkixtilike itenkopa nin tonameyo de nekaten opanoke tlatlanahuatiani. Man tiksepanahkotekakan ika maitl tlehkokahuak ihuan ika toyolochikahualis neka kualtsin tlachikanaloni motokayotia estandarte den tomahuiskayotl ihuan tomakixtikayotl. Titlaltekipanoke, man titlatehuikan ihuan tikintlanisken akihken yankuik mahkokisken, de akin palehuisken nonke tetlalkikixtilike, de nonke mohueitominchihuan ika tekitl den tohuampohuan, ihuan de nonke hacienda tekamokayake. Yehuatl non totekimahuiso, tla tiknekin techtokayotisken de okixtli kuali inemilis, ihuan huel neli kuali altepechaneke. Nin cuartel general kinkuitlahuiltia nonke altepeme, ihuan nochtin chaneke, amo kinmixotia okixtepostlatoponianime ihuan non okixtli tlen amo aka inahuak mokalaktia, huel hueyi kuali inemilis, ihuan kipiaske nochin inchikahualis itech in temakixtiyokixtlatehuialonime, tel nankaten ika non tlanekilistli, nepechtekalistli, yolotilistli ihuan nesetilistli. A nin huel neli huei ipehualoka netehuilistli, ihuan nin kaltlanahuatiani huei neli huei de nochtin netehuilohuanime, itenkopa huel techixpantian. Axkan okachi keme aik moneki timosepanpalehuisken ika nochi toyolo, ihuan ika nochi totoyokilis, itech non hueyi tekitl de nesentilistli mahuistik, huel neli de nekaten tlen kipehualtike netehuilistli tlen kiyolopian chipahuak nin pehualoni, ihuan amo kipolohuan nin neltokalistli de kuali inemilis. Reforma, libertad, justicia y ley. El general en jefe del Ejército Libertador, Emiliano Zapata. Tlanahuatilistli. Tiktlahtlautian akin imak aksis nin tlanahuatilistli man kinpapanoltili nochtin okixtlime de non altepeme.